Moti bage murai. Supak tatkana tatnapém kumpasuge:la irup supak ngo popénam lutadko video yé sé, Dhemaji modum ara:lokké Bauli Mili do:lung émnam do:lu:lokké sé lutadko video yé. Yampoké longédo kipu dodgangém puyé sé Dhemaji modum ara:lo 21 January lo, sé Bauli Mili do:lung émnamlo sé dodgang pupénamdé aumko, aumdok aminém Kasonmoti Taid, Onita Taid, odokké Onolota Taid, buluk aumdé yampo kipu dodgangém puyé sé Dhemaji Bauli Bangké ara:sokké sé Mili do:lung namsé odokké supak punpunpé ngolu léngkanbiyé sé supak Dhemaji modum ara:lokké ngoluk agom tukumné adon Rondesor Taid ké lutadé. Nese lati niyom kan ager tan gerdo. Huyarso. Doktor sé niyom gerseko, bokor jamana ager tan gerdo. Minoti bage murai. Anondo hage morai. Bhaigo, bhaigo. Anondo hage morai, minoti bhage morai. Anondo hage Ngo silo gídung buluk do:lu:sopé, Bauli Bangkarang Pudang bulukké. Thau dopun ara:do sokké Bupen kai buluk érang sé kipu dodgang pu:la do. Bupen kai mer tuto, agé do:yingko tatmínsupo. Kai, siloké dodga:do bika julu sun lai. Silo ngolu ngokké na:nké, odokké na:nké, ma:moké, bék kipu dodgangko pupénam madung silo, 21 January 2026 ara:so. Odokké appíngém bídumsudung, gídumsudung, aru appíngé bídumsuma gídumsuma mílo atéropé dodgang pulama. Yaitu ngo sémpé méma aja, raijé yé ngolum hin asinang ko onamko du:pa. Onam kintu sé pakpak ngolu kinsudung je, sé kipu dodgangém pukapé gídolom je ngolu proti rangama diko asinang ngolu ji, ba na:n ma diko ma:pa:la dung aji, ba ma:mom ma diko ma:pa:la dung aji. Kapé émna lu:la bulu, ngolum sé, ngoluk jitu donam tí:nam hok appíng bídumsutak. Raijé rung bídumsuge:la ngolu sula, ngolu sé kipu dodgangém pula rum nang la ma sé. Okay. Ngoluk sé do:lu: sé Bauli Miri gaon. Okay, post office Bauli, district Dhemaji. Rebon na. Okay, Takamém kumsudung jihetu ngo appíng ka:dum ma:dumsulang kamna. Okay, nolu appíng ka:dum ma:dumsu mílo ngo nom সেৱা কৰাৰ এটা চৰকাৰ এটা কৰিব পাৰিম, ngo nolum kumríksudung na appíng gílang. Takamé yampo dodga:dém. Yampo ekdom appíng. Thik ase baru. Circle pasinam selu donokké, odokké ngolu channel jugedi bulu ludagnéna, yampoké bulu ané abu dodga: légapé takamé gídum ka:dumsula dodga:ngém dolang émnamém. Mising dodgangé ni buluk adi ya bida bon dodga:lo kutu pura main okko donam tí:namai de mung dodga:do, dodgang dokapé gílang émnamdé asoldé bona, main topic dé dé bona.